Wa ne rhie owa ya ja hẹ wẹ. Ogun ọ gbe bo. Ọnise. Ọnise, Ọnise. Jọmọ. Every politician Nigeria ni ma celebrate. Ogun ọ gbe fake pastor. Iran pake, iran pake emwi na na mẹmẹ. Are private jet mẹ ye, iran pake yo to. Ogun ọ gbe iran. Hello, Jọmọ. Jọmọ, Ọnise. Ọnise, ma try na rhie ticket nuẹ nọ, a rhie wọ wọn, Ọnise. Wọn, Ọnise, Ọnise. Iran ne ya da. Ọnise. Ya da kue phone. Ọnise, wọn, kọ. Ya sọ e number wẹ. Ọhọ nu vbe a rre Nigeria, u vbe call mwẹ. Ya rhie private number vẹ nuẹ. Ọnọ na, i mobọ mu ọnọ na. Ẹgẹ ni u khian ghi a miẹn face mwẹ. Ya miẹn, ẹ wa miẹn ọre. Okay, okay, mẹ nọ ghẹ ya rri ghẹ vba eguẹ. The last time. Jọmọ. The last time, wa ya miẹn face mwẹ na. Jọmọ, mẹ nọ ghẹ ya rri ghẹ vba eguẹ, u wi miẹn face wẹ. I ma miẹn face wẹ, a ghẹ miẹn face wẹ. Who said to miẹn face mwẹ? Ya miẹn face wẹ. Ya miẹn ọe. Wọn, Ọnise, Ọnise. Wẹ tota ye, Ijore, ija wẹ ni gbo. Ọnise. Igbo ni a do mu igho jọ. Ẹ worry. U wẹ must are marriage mẹ, mẹ ghi mwẹ je, wọ ghẹ ya je mẹ vbe dẹrriọ. Uwẹ a tota ki mẹ. Ovbi Igboho, ovbi Igboho ni gue guan. Ẹ rre owa, ovbi Igbo rre owa, ọ rrie Canada. Ọ rre vbe next week. Ọ ma rre wa eva koko kọli. Ọ ma tie wẹ. Kọ, ma tie wẹ wọn. Mia khu ẹ, wa do. Ọ ma. Kọ mẹ ni pa. Ẹ, wa jo wa. Ẹ, mia gu epa guan ba, mẹ te la ni pepa ẹre la ni. Ọnise, wọn. Epa vbiẹ, ọ ma yọrre ya wọn ẹba. Ẹ, si a gẹ vbiẹ, wọn wa mẹ vbe owa. Ọnise. Ẹ o, ima na huẹn ẹsẹ te iyọnrẹn. Ọnise, Ọnise. Wọn, Ọnise, a wo wo. Ẹ mọ mẹ huẹn wẹ na. Israel, Esther, Ẹdọkpa yi kọlẹ wa huẹn mẹ. Ọnise, si Ẹdọkpa ya he. Ọnise. Wọn, Ọnise. Ẹ o, ima na Esther, Ẹdọkpa yi, ọ break code nẹ, ọ break code nẹ vbe Nigeria. Ọnise. Mọ wa jo wa. Iwa mu ohu, wi mu ohu, Ẹ, wi mu ohu. Ẹ. Uwa break code nẹ. Ọnise, Ọnise. Mo fa yan code ni wa na break ẹni pastor si. Ọnise, Ijore. Ọnise. Ijore mi ni ekete pa, mi ni te wi ya ja wẹ ja miẹn. Ọnise, Ọnise. Wọn, Ọnise, Ọnise. Ijore wẹ. Ọnise. Ijore wẹ. Ọnise. Una tie mo. Ọnise. Una neru ni mẹ, Ijore wẹ. I gha neru unu na. Ọre kakabọ da mẹ Ijore. I gha neru unu ẹnu receive deliverance wẹ. Ọnise, Jọmọ. Deliverance ọ kpuẹ Ijore. Deliverance ọ kpuẹ. Wa ju khiẹ. Yeah. Jọmọ, ne wẹ wa tie ẹbọ na na, di o, di eku imọ da wẹ wa rhovbiẹ na. A Jọmọ. Wẹ eku imọ da, una khi ma nẹ do, una khi ma nẹ do. Ija wẹ ni gbo, ija wẹ. A Jọmọ. Igbo nọ do mu igho jọ. Jọmọ, Ijọmọ one. Ijọmọ one. Igbo nọ do mu igho jọ. Jọmọ. Igba ya ja ku ẹ, ẹ wọ mẹ nẹ. Ọma na ya khuẹ, Ọnise wa ikhuẹrẹ ba ne u vbiẹ. Wọn. Iye odọ vbe nọ ni khin wọ vbiẹ, wọ vbiẹ yọrre, imẹ yọrre nẹ si. Ọnise, Ọnise, wọn. Jọmọ, Jọmọ. Vbene a ya rrie owa ẹre ma, i do ta. Ebu pa ata mi lẹ e. Ọnise, Ọnise. Avbe fake pastor, iran pake, iran pake emwi na nọ ghi ma nẹ. Ọnise. Wa do mu mẹ ne uwa gu mwẹ kpa. Ẹ, wa jo wa. Rhie number ra gu mwẹ. Send number ra le emwa na rre. Sọna, sọna, sọna kpa. Send number ra gu mwẹ, emwa na gu mwẹ guerra guan. Vbene a ya de ticket nuẹn, Ọnise. Ẹ o, gu mwẹ send ni mẹ guẹ ne u ya de ticket, banbana, banbana. But ọ khẹke ne ọ ma rre eke ne u je, ọmwa ne ọ rrie wa rrie airport vbo, ke uwẹ kọ ọmọ. Ẹ worry, send emwi na na gu mwẹ. Ẹgbẹ wa mu worry. Ya send wẹ ni mẹ banbana ne u ya de ticket ẹgiẹgiẹ. Ọma wẹ, rhie number ra gu mwẹ, rhie number ra vbe owa. Erha mwẹ vbiẹ, I ma huẹn ọnrẹn, ẹsẹ te I hiọrre vbe phone na. Ẹ o, ya tie vbe gha kota, rhie number ghẹ gu mwẹ. Ẹsẹ te I hiọrre, I ma na sẹ Nigeria ne I huẹn ọnrẹn. Ẹ o, rhie number ghẹ rre ne u gu mwẹ call ẹre, che baby. Ijore, ẹ gu mwẹ tie ẹbọ nuẹn. Ọkpẹn ne u kere ovbi mwẹ si na. Dẹbọ ne uwa i tie mẹ, ne u mẹ ka tie mẹ, i tie mẹ, ọ gbe mwẹ. Ọ send nuẹn. Ya send ni mẹ guẹ. Ya send be mẹ guẹ, ne u ya de ticket ẹgiẹgiẹ ne u gu mwẹ kpa. Wa mu ticket mẹ ya sọna sọna. Ẹ o, ẹ ghi kẹ vbe na. Ye baby, ẹ ghi kẹ. Ọ wa kẹ o. Any, okay, mudia, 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 mudia. The next available ticket nọ rrie Nigeria, wa kẹ mẹ. Ọma, mẹ a gu epa guan ba. Ye baby, wẹ ne mẹ de ticket ne uwẹ na vbe rre ovbi mẹ, u ma ghẹ ma. Ah? Mose ni na tie ẹbọ nuẹn, ne u na kue ne ovbi igbo a lalọ vbe ọvbehe. Jimmy, ah, yeah, baby. Hey, uwẹ. Oghe ma nọ, ovbi igbo a lalọ vbe ọvbehe. Yeah, baby. Oghe ma biẹ ma ta, ovbi igbo a lalọ vbe ọvbehe. Oghe nọ o. Ovbi igbo a miẹn uhe lalọ. Yeah, baby. Eo je, wa tọ, wa ma, wẹ tobọ wẹ koko wẹ vbe ẹtin Osanobua. Wẹ tobọ wẹ koko wẹ u mu eje vbe egbe ọmọ na, u mu iyẹnyẹn. Eto ne khui ya ẹwẹ, eto ne ọ fa ma wa ya mu ẹsota, ẹmwẹ vbe na ta ẹsẹ. Okay? Mẹ ji ọmwa ne ọ gu wẹ guan. Ufo sa. Ye baby. Olokun nu rre ni gbe one. Olokun nu rre ni gbe one. Gu mwẹ wẹ ni. Olokun nu rre ni gbe one. Olokun nu rre ni gbe one. Ijọre lare. Ijọre lare, ọgbọn gbe, sagọ gbe, ẹghọ hemẹ nian. Ufẹ o. Aba nu khuọ va wẹ wẹ. Ọgbe ni yẹn hemẹ. Uwẹ sukọ. Olokun ne nọ ni gbe one, AKA ọmọ ne mose mose. Olokun ne nọ ni gbe one, AKA Osa ya wewe. Ebu ẹ, ebu ẹ mi ni khin. Ẹhẹn. Problem ẹ rọ, ide ni send account, emwi na na mẹ guẹ. Sa mẹ, ide ni tama wẹ. Sa ma mẹ mẹ ba si wẹ, e Facebook mẹ, e card number rre evba. Ne iran rhie igho yọ mẹ, ne iran dẹlẹ ne iran rrie owa. Okay. Ya send emwi na, ya screenshot ID card mwẹ gu wẹ, ne u ya de ticket gu mwẹ. Ma bẹghe na, wẹ tu wẹ ne iran rhie igho yọ wẹ na, vbene u tie ẹbọ, iye iran mẹ khin, vbene uwẹ na tie ẹbọ. Queen of Queens, u gie mwẹ Ijọre. Ijọre wẹ ne u gie mwẹ. Ya guan uhunmwu. Iyọn, ihunmwu nẹ. Abi ne I gha ghi sha wẹ ne ovbi igbo, papa. Ye baby mwẹ, Ọnise. Ne I sha wẹ ne ovbi igbo, abi ne I gha sha wẹ ne ovbi igbo. Ja mwẹ nẹ, ja mwẹ nẹ, ja mwẹ nẹ. Okay, I ja wẹ wẹ. Ka mẹ, ẹ sisi ovbi igbo wẹ, u he ya gha lalọ. Ọ miẹn u he lalọ. Wẹ, ebo, ebo ọkpogho ọkpan, ovbi igbo mwẹ wẹ ni, ebo, ebo wọ, wọ. Agwagwa. Sorry, I deli tama wẹ. I deli tama wẹ. IVF, IVF. Eh, ja. Ija so ji na ima emiokpia. Ẹ o. Ima emiokpia, a spiritual husband, ẹ vbe sọn. Iye avbe marry, wa vbe miẹn ọẹn. Ọnise. Ọ rre Madrid. Iye ọmọ. Ọnise, ọ ma later, wẹ ya khuẹ. Wọn, ya khuẹ. Wa gu mwẹ khuẹ ni, ne imẹ ke na huẹn ọdafọn mwẹ. Ọ ma na ya khuẹ, wọn, later. Because igbinna fo nẹ ya huẹn ọẹn. Ẹhẹn, ya khuẹ na. Call later o. No, ya wa send the name mi ba. Ọ ma. Wa ghe profile mẹ. Ra bẹ nene, Okay.